तमाक सबाके स्वागत छे हृदय राजवंशी युट्युब च्यानलत। यदि तमा च्यानलडा सब्स्क्राइब नि करन ते, सब्स्क्राइब करिने सँगेर बार बेल आइकनडा बि जरुर थिचि देबन, कियाँकि तमा देख सकन सबार से पहिला। फिल्म कलाकार, हामार डाइरेक्टर, प्रोड्युसर, काथा संवाद घटना करेछि, फिल्म बनाइछि, विदेशी हावा आला गीतखान सुनन। बेर्छानि जुदि चेचाए, हालेर गोरु बेचाए। इड काथा बुझबार फेर, बुझ 3 पसरी 15 सेर। बेर्छानि जुदि चेचाए, हालेर गोरु बेचाए, माने काथाड बुझेछन ना? सुदा चिहार काटले नि। हेलो। ते हामाला एखान तमार दिल खुस करुबार एखान कुछु कार्यक्रम देखामो। धैर्य धारण से बठि देबन। ए, कुना गेलो गे? ए, सुन, हाँ? कुना गेलो गे, बाप? आरे, सब टाका रे, टाका आछे हबे, ज्ञानी, ज्ञान। ए, देख त गे, मोर बेर्छानि आसिचे, हुदर निया आसे। कि होल गे सोना, कि होल गे? बाप रे, बाप रे। खालि चिहार काटो लागे। ते चिहार दि काटिम। आजिकालि बेर्छानिला तोपटला खालि मोबाइल रहते। देखिस ते, मोबाइल। देखिस ना? कट कट करे जदि पेसाबो लागिचे, पेसाबखान टिपि दिबे, माने मोबाइलड टिप्बे नि। हए ना? सागखान एक दि आङारि लागि जाबे, एक दि फेसका, एक दि काँचाए रहबे, जे देखिए चुलि जाबे, "ए भान ना भान, भान ना भान, तेरो भिना घरमा छैन।" सुन त गे, आरे मोबाइल दिछ कोन हामार बाच्चा? सादा एने करे देखाउ नि, त कि मोबाइल त? सुन, सुन। हाँ, ध्यान से नि देखले कुना टिपिम, कुना टिपिम। स्क्रिन, लोक त बाबु मुइ। स्क्रिन टच वाला मोबाइल दिबार त डर लागाचे ना आजिकालि। जा फेसबुकत लगन गाँठो हइ गेल त हइ गेल, भातारटर ढाए। हाँ त सुन। हाले को, को, किया? कि करछिस ना घरे दि? मोर घरे ते भासा नानु, छागल मागतु दिबा जाबा हबे। हए, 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 बेर्छानिर काम त थिदिर लागा काम। जा डाकालो, ते कियाँ डाकालो? डाकानु कियाँ? धोकरिया, धोकरिया हाटखानत। हाँ, धोकरिया हाटखान कि? धोकरिया हाटखानत एकटा भाका दिवस छे, भाका दिवस। ले होल। किया? केतेक तोर भाका दिवस, केतेक तोर पिठा दिवस, केतेक तोर रुटि दिवस, केतेक तोर सेल दिवस। हे होल, होल, होल। आरे बेर्छानि, बुझबार राख्खस, खाबार दालिदर। भाका दिवस, पिठा दिवस उड ना हए। किसे? हामार आदिवासी जनजाति राजवंशी, मधेसिया, ताजपुरिया, कोचिला, मेचिला सबाए। सबारे। इर एकटा राष्ट्रीय भाका दिवस, माने इर उजागर करा गिछे। हाँ, ताइ। इहाँ भव्य रूप से जुदि हामा नि मानमो, त मानबे काहाए? सब, हाँ? खालि तुइ बेरेन ले बेराबो। आर घरेर काम दामला दाँत लागे सुधु फेर काटिया। लागे, लागे, लागे। हाताड कर, लागे। लागे, लागे। ए लागे। सुन ना, हतिना जेला मुइ लेखेछु नि कविताला, हाँ। हतिना मोर कविताला प्रस्तुत हबे। हता कवि गोष्ठी हछे, आर भाका ताका खाबा पाम। ए, कवि गोष्ठी? हाँ। अत दिना सुनु बले कोबि गोष्ठी, आलु गोष्ठी, बेगन गोष्ठी, हे किसे गोष्ठी? भगवान। ले उला जाबा नि लागे। घरेर भालो काम से। कवि गोष्ठी, आलु गोष्ठी, पियाजि गोष्ठी, बेगन गोष्ठी, अनन्ति हइला। ता कि हए? इला हए एकटा सम्माननीय व्यक्तिलाक सम्मान करबे, कविताखान वाचन करबे, दुनियार लोक सुनबे। तोर खालि ओइला बेगन गोष्ठी, कबिन गोष्ठी। त तुइ त कहचिस बले कवि गोष्ठी, ते बले बेगन गोष्ठी, ते बले आम गोष्ठी, हे, सुन, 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 सुन। बेर्छानिलार झक्किया उठे आजके ना, कामला डाटा करा परे आजके। ओइला झक्किया हावा, मद नाला, हावा खाबे आजके खालि। ओइला तमार माने एकदम आजके गाँठिर चलिए। ए सुन। ताहले कत? मुइ जाचु, भेले दूर हए मोरङ। मोरङ जाबो? हाँ। आजि आसबो ना नि आसबो फेर? मुइ आसो पारु, नि आसो पारु, इला जारेर दिन। हाँ रे, एकटा काथा सुन त। किया? जाबार त जाबो। हाँ। देखेछिस ना, चुलिला केनङ हइचे। मुइ, कि हइचे चुलिला? कलछा झुमझु हइचे, धुति मुतार लाखाति। धुति मुता? एते दिना से सोगे गिछे भीष्म पिता तेलखान, आनि दिबा हुस पाइचिस? कोन तेल? भीष्म पिता तेल। हे भगवान रे बेर्छानि रे, भीष्म पिता तेल। इया बाच्चार बेला उल्टिए पुल्टिए छुआला खेलाचे नि, आपनार गुखान आपना खाइचे हबाए। भीष्म पिता तेल ना हए। कि कहचे ते? तुइ त कहले बले भीष्म पिता तेल। उखान क हए सुपर भास्मोल तेल। ले दिना, आइ, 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 मुइ कहचु हबे। उड होल भीष्म पिता, महाभारतेर भीष्म पिता। ले होल मुइ जाचु। ए, सुन, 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 एकटा काथा सुनबो ना फेर ते। किया? उखान लागबार सोगे गिछे मुखान, फेरिया फेरिया लागाचे ते। हे भगवान। एइला कहचु, बेर्छानि बाहा सादि करले एक दुइ क्लास पढा हले माने आच्छा हचे। फेरिया फेरिया लागाम ना हए रे बेर्छानि। कि ते, कि हए, कि हए? उखान कहए फेयर एन्ड लभ्ली। आए, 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 आए। फेयर लभ्ली कहचे? हाँ। ले दिना, मुखुत जाबा फेरिया फेरिया लागाम। हे भगवान। ए, कहचु। हिते सुन ना ते। ए, उला त आनबोइ। हाँ। आर बानि ते गिरा दिछिस मोरे एकटा। किसे बानि? दरजा लागा पान आनिस एकटा। हे भगवान, कदइ, खिलाइ, खिलाइ। सुनिचन गे, कदइ सुनिचन? दरजा लागा पान। दरजाखान लागाए ना पान खाबार कि दरजा लागा पान? ता तुइ आनि दिछिलो निया चुरि बले, धर खाबे त बले दरजा लागा पान। माने सेचकारि आजि परमानित होइ गेले, बाच्चार बेला इया गु खाइचे। उड कहए जर्दा लागा पान। ए, जर्दा वाला पान। जर्दा लागा पान, एरकम ए, आमि सुनछि, ना, दरजाखान दरजा लागा पान। ले, घरते रहिस। एकदम दरजा लागा पान। आनो हाले आजि निया आसबो। मुइ निया आसिम आजि। তাহলে ঠিক আছে, যা। এতে দূর, ইখান হুরুরিয়া জার। যদি জারে লোকটা করা হয়ে যাও, তো ওইতে রয়ে যাম মুই। খালি ফের ধমকড়া আছে। হ্যাঁ, আমি ধমকড়া আসিম। লে। কাম জামলা সামলাইস না? লে, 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 আমি সামলা যাচ্ছু। তুই হ্যাঁ। বাবা। হা কাহারে মোর বিদেশি মোর গাহিয়া। এ তো খরগোশ আর লাহাতি খোঁচে। দেখা যাচ্ছে, ও বাড়ির মা। কি কবাত গে, মনটা খেবরিয়ে খেবরিয়ে পড়ছে। ইখান কি কচে গে? ধকরিয়া না কি কচে বলে? ধকরিয়া না গে? ধকরিয়া, হামার ভাই লাডু আছে, ঘিন লাগি পড়িছে, থাছকন নানি। থাছকন। ওই রে তো, এই রে গাঁওর নাম কহিসলে। হাই? এ তো ঘিন লাগি রলা, হা কচে। হয় নাকি হইতে? এই! ঘিন লাগি? এই চিনো পালো! এ খরগোশ সাথে! এই! এই কালে দিন! আলা ফের লোকটা ফের ছল ছলি আর ফের খরগোশ আলা লোকটা ফের। কি কব? লে, লে, না কানিস, না কানিস, কিয়া কানিস শুনা? কানিম নি? উলা ফম পাচুতে, বাজার বল করিলা। ওই বেরাইস না তে। হ্যাঁ। ওই ধকরিয়া বাজার গিস না তে। আসলে। ফম পাচু আরো। ফম পাচিস না? পাচু নি আরো। তুই তো হলো বাইমান। কে? বলে যাম বলে পাঞ্জাব। চলে গেল পাঞ্জাব। তাই আমাকে যদি বাট্টা তো সাথী পায়। ওই রে তো, যেদিন সে তো বাহির চলে গেল, ওই দিন সে তো মো মনটা খারাপ হয়ে ঘর ছেড়ে গেলি। কানুয়া নি লে, কানুয়া নি লে। তে আলা কুনা সে আসলো শুনতে ফের। আব কি কব? কুনা সে আসলো নি? তো হিদর পেরাতিরে নিকলি গেল, মুই হিদর সে ঘর সে একদম নিকলি গেলু এক মুখে। মনটা খারাপ করিয়া না। হ্যাঁ, তো মনটা খারাপ হবে তো শুনা। ছাগল চরবা গিস না তে। আরো পাঁচ টাইম নাই দিস লুকুতা। ইয়াদ পাচু দা। উলা লাজের কথা না বলিস তো। কি কব? মটকারো। দেই। মটকারো কই না গিছে? দুয়ার হান কটকট লাগাইছে লোকটা। ইতি শুন না। শুনলো, হা? উই। তোর বন্ধু আসিল ভাই। হাই। আরে বাপ, মটকারো আসলে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, লে কেন করবা? দেই, দুয়ার হান কট। এই, এটা নুকা মারো। পুরা নুকাম তে। এটা, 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 এটা। গুদুর, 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 গুদুর। বাপ রে, মরণ হবে গে। এটা বটে, এটা বটে, এটা বটে। দুয়ার হান খুল তো। একলা কার সঙ্গে বেদবেদাছে, হ্যাঁ? হায় গে, লাজে মরণ হবে যে তুই ফাঁসাবে, ফাঁসে কিছু। দেই, শুনলো। ইলা কি, ইলা কি? তুই মূর্তি বনেক, মূর্তি। মূর্তি বনি? কি করছে লোকটা ঘরটা? মূর্তি বনে। একলা আর বলেছে পাগলা লাখা, গুদুর, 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 গুদুর। এই, খুল না দুয়ার খান। খুলে তো, খুলে তো, কিসের কি কার সুতে? কার সুতে? তেরি কা। বাবা, মরণ হলে গে। খুল তা, এই, খুল তা, খুল তা। লোক ঢুকিছে নাকি? চুপ লাই রে। একজন তো আছে। হ্যাঁ। বুঝলো না? মূর্তি বনিয়ে রই। হবে গে। বাবু। দুয়ার খান খোলা, আচ্ছা, তার এই দেরি। তো ফাঁসে কিছু মো আছে। বাপ রে, বাপ রে। খুল দাও দুয়ার খান। কি হলকু, কি হলকু, কি হলকু? এস বাপ রে, বাপ রে। বাপ রে, বাপ রে। ভাতলা মার খসাইস তুই। এই, তে ভাতলা মার খসালা খল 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 বলবি। বাউ, ফাঁসি গেলু গে। খসালা খল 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 বলি পারো। মার খান আর গুদুর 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 বলবে। তো গুদুর গুদুর করে পুরা কি করবো মার খান? নি, নি, কথার তো মুই বুঝনু। এ ভাতলা বলে মার খসাইস তে ভানসি ঘরত খলখল হবা হবে না? অন্দ্রি ঘরত কুতুর কুতুর। লে দিনা অন্দ্রি ঘরত কুতুর কুতুর আহিব, তোর কালা আহিব কুপার। তা বলে কালি আসব, তা বলে উদনা আসব। কার্যক্রম জগা ভগা খতম। জগা সকি দিল গো। রয় করব কি? তাতে চলে আসলো। তাতে চলে আসবো, দিলে জানি লে, দিন। আসলো তে ভলে আসলো। হ্যাঁ। আর কি শুনা? মোর তানে আনলো না ওলা ফের? হ্যাঁ? আসলো কোন আনিছিল? গটলা আনিছু, গটলা। গটলা আনছি। ইখান কটকটিয়া জার। জার। যা তো এক কাপ চা বানা আন না। চা খাবা না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, লে, হ্যাঁ। লে, লে। যা। চা বানা আন, লে। ফসি গেনু গে বাউ। চা হান আন তো। আজি মরণ হবে মোর। চাহা আন তো, চাহা, হ্যাঁ, হ্যাঁ, এক কাপ। ছাবা, ছাবা। তে একদম সিনা। সাসপেন্ড সে ঢালির মধ্যে লিয়ানুবা লাগে একদম। কথা দেয় না, ছাকি নিয়ে আসো, গরম ছে, ছাবা, ওয়াসল ছে, জুড়া দে। মোর। দে! কি হল কসুরা? মুই ইতা কি কয়? বাস, ওরে বুঝে কি কয়? বাউ তে বরাছত্তর গিসলে? বাউ কুনা গিসলে? বরাছত্তর গিসলে। ওরে একটা মূর্তি আনিসলে। বাহা, কোনায় দিছে। বরাছত্তর। বরাছত্তর। ওরে মূর্তির আনি দিলে। বাউর লোক পাঠাইসলে। বাজিরা আসিলে? আসিলে, বাজিরা নিয়ে আসে কুতোর। বাউর নিয়ে আসে, লোকের হাতে পড়াই দে ভ্যানত চড়ায় না। এ, ভ্যানত চড়ায়? তুই যাবা রে, হ্যাঁ। তোর মূর্তি আনু আর। বলে তো ওইটা রাখি তুই ঝগড়া করতে পারবো না। কলাকার তো কলাকারে মানু আর লোক লাগ। খাসা লোকটয়, লোকটয়, লোকটয়। একদম সিনা। মোর। যা, যা, তুই ঘরের দি, ভাষা না দিস। যা। মোক তো মনড কিবা লাগা করছে। মূর্তির আর পাটাং ঠুকবে? হ্যাঁ? কেনং দিল মূর্তি? বাপরে। এগে বাজি, মোক তো শঙ্কা লাগাছে। মূর্তি নাগারে চাহা খায়। এ তাহান গরম চাহা। মোর জিভারত খলা উঠি গে। একে ঢোকে খাই দিলে বাপ। সালাডি লড়াইছিল নাকি? বাগে বাজি। খাসা একদম সিনা, একদম লোকটয়, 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 লোকটয়। এ বো, পটপটি চালিয়ে যাছে তো। আচ্ছা, কুছু হোক, মোর টুপির ঘাটে ঘাটে পড়ি আছে, টুপি না ঘাটতে হবে না, হ্যাঁ? ল, ঠিক আছে। খাসা লোকটয়, পেটটাও বেনাইছে, টেপুয়া, হ্যাঁ? একদম নাকটয়, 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 বাবরে, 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 লোকটয়, লোকটয়, লোকটয়। কানলাও লতলত করেছে। বাপরে। হাট, রোক। যে হোক, শ্বশুরটা বুদ্ধি পুগাইছে। একটা টুপি রাখা স্ট্যান্ড তো আনি দিছে না, হ্যাঁ? খুশি লাগিল। মরক। কর করেছে তো ফের। টুপির কেনং হেতা চুলাছে? নি তা। হাবাখান তো পছিয়া। তো উড়ায় যালে তো হুতি যাবা লাগে না? হিদর কেনং চুলাছে? বা রাখুবারে মিস্টেক হলে হবা পায়। কুছু হোক, টুপি রাখা স্ট্যান্ড হলে। হ্যাঁ না দে? মর। এগে বাজি। বাউগে, পটপটি চালি দিল। होइन, दालमा कुछ कालो छ कि क्या हो? हाँ? दाल में कुछ काला है। ইরা মূর্তি না, ইর ফুর্তির। হ্যাঁ? শোনা যাচ্ছে? কি হল গো? কি হল গো? এই! কি হল গো, শোনা? নি, ইরা কেনতি মূর্তি শোনা দিছে গো বাজিরা? স্প্রিং ঠিকই। ঝলসা হয়ে গেল তো। কামে কা করছিস বলে? কামে কা করছিস? তুই বলে বাজার কোনা গু খাইছ। তো হাতে কোন নি ছিল বাজার কোনা? নি, নি, তো স্প্রিং হলে, যেইঠা স্প্রিংখান লাড়লে হতা পাটাং করবে না? ঠ্যাংখান খাতা যালে ফাটাং, পেটর লাড়লে পাটাং। বাস, ওই বুঝে। হ্যাঁ? এ, খাসা খাসি লোকটয়, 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 লোকটয়। শ্বাসও নি ফেরাছে ফের। নি তো লোক হলে তো শ্বাস ফেরলে হনে না। কই? বুঝতে? এ, স্পিড হয়ে গেছে। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। अब कुरो बुझो, दाल में कुछ काला है। মরণ হবে গে। स्प्रिङ हुँदा यसो गर्यो भने त यस्तै हुन्छ नि, होइन? फेरि यसो हुन्छ टाउको। বাউ, ফাঁসি গেনু গে মুই। চুপ লাগা রখিনো, চুপ লাগা রখিনো। নে, দালত কুছু কালো ছে। শুনলো? হ্যাঁ, কি হল গো? তুই এনং কর। মোক চাইরি পুয়াল আনি দে তো। কি গো শোনা, পুয়াললা শোনা? ইর মূর্তিক আর মুই নি রাখিম। মূর্তি তো তুই জ্বলাই দে, মোর গোসা উঠি গেল। পুয়াল আনি দিব। হ্যাঁ, পুয়াল আনছা নি। মরণ হবে গে বাউ। মুই কি কাচালত ফাঁসি গেনু গে বাউ। লাইটারট দে, কুনা রাখিছু, কুনা আনি। হই গেল, এই তো তালো তো মচুলি আসিছু আজি একদম, হেতি। ইলা কুছু না হয়, ইলা ঘর ঢুকা মূর্তি। হ্যাঁ? রাখ, বল এটা। শালাক আজি মুই ধরধরি লাগায় সকাই দেছু আজি। মরণ হবে বাউ। ইয়া ঘর ঢুকা বাহান। আজি কি কাচালত ফাঁসি গেনু। বলে হুতি, ইয়া ডাকাই লিছে, তাই অন থাকছে বলে। বাউগে। স্ক্রিন টাচ বলে মোবাইল, স্ক্রিন টাচ মোবাইল। বাসা আজি মোবাইল মোর ঝলসাই শেষ করে দিবে। আব ইয়াক মুই ধরধরি লাগায় না সকাই দিম। হ্যাঁ। হো। বাগে, বনু মুই। এই! মুই বনু। বাপরে, বনু চিনো পালো? বনু? হ্যাঁ। চিনো পালো নি শোনা? পালো। জেঠা বেটা ভাই। এ, হেরা, যেই দিন তোমার বাহা আমি পাঞ্জাব। মই রা কেন চেরেক পেরেক শালা আর। হ্যাঁ, হ্যাঁ, বনু। না, কোদিন চিনো পালো? পালো, হামাক। জেঠা বেটা ভাই হয়। এই, আপনারে হামাক। আপনারা জেঠা বেটা ভাই হয় শোনা। হ্যাঁ। জেঠা বেটা ভাই। ভাই। কিতা শোনা? यो केही पनि होइन, नाइँ। ए, होइन त। कथा के हो भने, अहिले जुन भएको छ नि, को हो भन त, को हो भन त, मेरो काकाको छोरा हो। এ, তেরেকা, মোর ভাইর। मेरो मामाको छोरा हो। भित्र भित्रै के के हो, के के हो, त्यही होइन? हँ? साला रे। ছেচকারি রে। হ্যাঁ? ছেচকারি। মোর ভাইর ইর, দেখাছি নি, ভাই। এ, ল, ইয়াক মুই ছোড়িম ইয়াক। ইয়া ঘর ঢুকা হয়। ইয়া ঘর ঢুকা হয়, ঘর ঢুকা। পাঞ্জাবত ছিনু। পাঞ্জাবত ছিনু। মুই হিদর বাহির দি যামু, ইয়া হিদর মোর ঘর লে দাউনি দিবা। সালাডি পাঞ্জাবত ছিনু। ল, ধন্যবাদ, এনোতে তোমার কারণ হোক।